Vinaka na wekaqu, au kidavaki iko tale ena tiki ni aua oqo, ena nodaru vulica tale na vosa ni Kalou. Au sa vakabauta tiko ni Kalou e lomani iko, e lomani au tale ga, lomani keda kece. Ia meda tekivu mada me dua ga na noda masu. Meda masu. Tamai keimami mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou vinaka, na Kalou dina. Nomuni gagadre me keimami kilai kemuni kei Jisu Karisito, o koya ko ni a tala mai, ni oqo na bula tawamudu vei keimami. Keimami sa sureta tale ga na nomuni Yalo Tabu me vakamacalataka vei keimami na iVola Tabu, ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Sa yacova yani oqo na ikarua ni noda ulutaga me baleta na nona kilai na Kalou. Ia edaru sa vulica tiko mai na nona kilai na Kalou na Tama. Ena vanua e mai tini toka kina na noda vuli sa oti, tou a raica tiko ni Kalou oqo e Kalou dauveiyalayalati. Na nona gadreva me na veiwekani me tawamudu ni Kalou vata kei na tamata, sa dau cakava kina o koya na veiyalayalati vata kei ira na nona tamata, baleta ni vinakata na veiyalayalati ya me tekivutaki e vuravura oqo, me tawamudu sara na veiyalayalati oya kei na veiwekani kei na Kalou. Ia eda na sega ni rawa ni yalodina tiko na qarava na Kalou keda sega tiko mada ni kilai koya vinaka. Nikua sa vakuria na noda ulutaga, God the Father, ia o koya e dau veivakabulai tale. God the Father is our Redeemer. He is a Redeemer God. Na nodra italanoa na Isireli, na nodra sereki mai mai Ijipita, me ra sereki mai Ijipita me ra kau i Kenani na vanua yalataki, na Kalou ga na Tama koya a cakava oya. Sa italanoa veivakurabuitaki dina, ka italanoa cecere sara ena iVola Tabu makawa na italanoa ni veisereki, veitokitaki oya. Dina ni a dredre na nodra sereki mai vua na iliuliu mai Ijipita, ia na Kalou na ka sa yalataka ena cakava oya. Na italanoa ni nodra sereki ka vakabulai na Isireli sa ivakaraitaki na nona gagadre na Kalou na Tama me veisereki. Io, vei ira era dau vakabobulataki, era vakalolomataki, na Kalou e dau raici ira ka dau gadreva me sereki ira. Ka veivakabulai tale ga oqo e caka kina na veivakabobulataki mai Ijipita. E lesoni tiko ki na noda rawa ni sereki meda galala mai na ca kei na veivakabobulataki ni valavala ca ko i keda kece na tamata ena vuravura oqo. Veiyalayalati makawa ya e dua ga na lesoni ni veisereki. Ena Veiyalayalati Vou, lesoni ya e gadrevi vei keda kece na kai vuravura meda vagalalataki mai na ivalavala ca ena nona cakacaka loloma ga na Kalou. Ia ko koya na Kalou me noda iVakabula, koya me noda Ridima, koya na Kalou na Tama me vakabulai keda tale ga. Kalou na Tama sa Kalou ni drodro. Koya e rawa ni da dro kina meda rawa ni bula. Ko Tevita e raica, e raici koya na Kalou me vaka e dua eda rawa ni dro vua meda taqomaki ka bula rawa kina. Na Kalou na Tama e vaka na koro ni drodro e ono e a cakava na Kalou me ra dro kina na tamata era laba, laba vakacalaka, me rawa ni ra bula kina. Ni da vaqara meda taqomaki se vaqara bula, dro ga vua na Kalou. Na Kalou e sega ni Kalou meda dro tani tale mai vua ni da leqa, me vaka e a cakava oya Atama vata kei Ivi. Sega. Sa Kalou ga ni noda idrodro meda rawa ni vinakati, lomani ka bula kina. Au lako tiko mai yasayasa vaka Ra meu lako vaqo i Navua, pasi mai Navua. Dua na wekaqu dau tiko i Nabucabuca ya mai bera ni da lako mai na wavu, ena ikawakawa. Au dau kila tiko na maka ni vanua e tiko kina, e dua na vunibaka levu dau duru tu kina. Ia oqo sa yali na vunibaka. Au sa toso ga mai liu, sa qai raica e dua na gaunisala e dusi tu vaqo i ra. Na yaca ni gaunisala ya o Nadro. Nadro. Ia kevaka beka ko via dro, o rawa ni lai curu tu e gaunisala ya. Ia ke ko muria na gaunisala ya, ko se dro tu ga e loma ni yaloka. Dro vei Jisu. Jisu o koya e tiko e loma ni yaloka, e tiko tale ga e taudaku ni yaloka, o koya e lewa tiko na ka kece, o koya na Kalou na Tamada. Na iyaloyalo ni bula ka kunei ruarua vei Karisito kei Tamana, e dua oqo. Na Kalou e dau veivosoti, na Kalou na Tama kei na Kalou tale ga na Luvena. Sa cala ko Tui Tevita ena veibutakoci kei na laba. Sa vaqarai koya sara na Kalou na Tama me vakacegui kina ka lomani rawa tale ga kina. Ena Same 51, tikina e 1 kei na 11, e vakamacalataka ko Tevita na nona sa lako yani vua na Kalou ni sa kilai koya tiko na Kalou ga e nona idrodro me bula kina. Kaya vaqo na tikina e 1: Ni lomani au mai na Kalou, me vaka na nomuni yalololoma, me vaka na kena levu ni nomuni yalololoma. Mo ni bokoca laivi na noqu ivalavala ca, ni kakua ni vakasevi au mai na matamuni, ka mo ni kakua ni kauta tani vei au na nomuni Yalo Tabu. Lesoni qo na wekaqu lomani, Tevita sa kila tiko na nona yalololoma, levu ni nona yalololoma, me yalovinaka me kerea ga yani na veivosoti kei na vakabokoci ni valavala ca. Ni kakua ni vakasevi au. Na wekaqu lomani, mo kila tiko nikua, ni da dro yani vua na Kalou me da bula, o koya na sega vakadua ni biuti iko tani mai na matamuni. Ia qai rogoca na ka e talei kina oqo: Ka mo ni kakua ni kauta laivi vei au na nomuni Yalo Tabu. O ra veiwekani, na Yalo Tabu ni Kalou, koya e tiko vata kei keda nikua ena vuravura, koya e rogoca tiko oqo na itukutuku ka vakadewataka tiko yani e lomamu, na Yalo Tabu ni Kalou, na isosomi kei Jisu Karisito e vuravura oqo. Lesoni oqo, ko Tui Tevita sa vakataudeitaki koya ga na nona dau yalololoma na Kalou na Tama. Iko rawa ni lako vua ena gauna sara ga oqo, vakamuria ga na masu ni Tui ko Tevita. Cavuta vata kei au na masu oqo: Ni lomani au mai na Kalou me vaka na nomuni yalololoma, me vaka na kena levu ni nomuni yalololoma. Mo ni bokoca laivi na noqu ivalavala ca, ni kakua ni vakasevi au mai na matamuni, ka mo ni kakua ni kauta tani vei au na nomuni Yalo Tabu. Masu ya e talei, vinaka vakalevu. Dua tale, na Kalou oqo, na Kalou na Tama, o koya e Kalou yalovinaka. The God of goodness, na Kalou ena Veiyalayalati Makawa. Karisito vata kei na Kalou na Tama e rau duabau ena ivakarau ni bula oya. Na Kalou ga dau lewa me ra dau vukei na tamata era dau buturaki sobu, vakani o ira era viakana, dolava na mata ni mataboko, vakadodonutaki ko ira era vakalairoro. Ena Same 146, tikina e 7 ki na 9, e kaya vaqo: O koya sa lewa vakadodonu, kena ibalebale tiko ya na Kalou na Tama e executes, na execute-taka na lawa oqo. Ena vukudra na vakasaurarataki. Au wilika tale: O koya sa lewa vakadodonu ena vukudra era sa vakasaurarataki. O koya sa vakani ira era sa viakana, sa sereki ira era sa vesuki ko Jiova. Sa basuka na matadra era sa mataboko, sa vakadodonutaki ira era sa vakalairoro ko Jiova. Sa lomani ira na yalododonu ko Jiova. Sa maroroi ira na vulagi ko Jiova. Sa vakabulai ira tiko na sega ni vakatamani kei na yada. Ia na nodra ivalavala na tamata ca sa vukica sara. Kena ibalebale tiko ya, he frustrates the plans of the wicked. Vakacava, Kalou vinaka, Kalou na Tama? Io, e dina. E vakani ira era vakalolomataki, era sega na kedra, era sega ni vakatamani, sega ni vakarau tale ga ni bula nei Jisu oya. Ia o koya tale ga, dua na ka e tiko vua na Kalou oqo, sega ni cakava rawa o Setani. Na Kalou, na ka sa kaya ena cakava. Kena ikarua, na tevoro e sega ni rawa ni vakaseva se vakaleqa na ituvatuva ni Kalou. Sa rui totoka na iyaloyalo eda raica baleti koya na Kalou na Tama, se vakaevei, ena Same oqo. Iko bau gadreva tu mo vakayagataki tale ga mai vua na Turaga, mo liga ni nona cakacaka, mo vakayagataki vua, mo dau veivukei ka dau loloma tale ga me vakataki koya? Ko Jiova e rawata me veisautaka na inakinaki nei Setani, tamata ca, se vakaivei na nona nakinaki mo leqa kina, iko mo nuitaki Jiova ga. Veiyalayalati Makawa e kaya tale ga ni Kalou na Tama e Tamada. A Father God. Mosese ena nona tukuna na nodra veiwekani na Kalou kei ira na Isireli e kaya, ni sa Tamadra na Kalou na Tama. Na Kalou ga sa vakabulai ira na tamadra, ka sa Tamadra, ka ni sa lomani ira. Rogoci Mosese ena iVakarua wase 32 na tikina e 6, e kaya vaqo: Kemuni sa saumi Jiova vakaoqo, ne? Vosa tiko o Mosese vei ira na Isireli: Oi kemuni na tamata lialia ka sega ni vuku, sa sega beka ni tamamuni na kemuni taukei sa buli kemuni ka vakataudeitaki kemuni? O sa rui cecere. Na Kalou, koya ga ka lomani ira, koya oqo e Tamadra tiko. Ia ni o ira na luvena, e dau ra vakamareqeti, ira sa viavia levu vei tamadra. Sa rauta soti mada na dokadokai keda, se vakaivei. Eda tamata lomani, ia meda sa veilomani. Dua na wekaqu, noqu friend na yacana o Poate, kaya o koya vei au, na nomu weka dina ga, o koya sa lomani iko. Na wekaqu, na wekamu dina ga na Kalou na Tama, ka noda Turaga, kei na noda Turaga tale ga ko Jisu Karisito. Sega ni dua a lomani iko vakalevu. Kalou ga na Tama kei na Kalou na Luvena. Na Kalou ni sa vakabulai ira na Isireli sa qai okati ira mera luvena bau, me adoptaki ki na matavuvale ni Kalou vei ira na Isireli. O Aisea e kaya: Ia oqo kemuni Jiova, ko ni sa Tamai keimami, koi keimami na tete, ia koi keimami, koi kemuni na keimami dau tuli kuro, ia koi keimami kece ga na cakacaka ni ligamuni. Aisea e vola tiko, e sega ni o ira wale ga na Isireli era a buli mai vei Jiova, tamata kece. Ia kevaka ko vinakata mo wili mo luve ni Kalou na Tama, tiko na kena gaunisala, Jisu Karisito mo ciqoma. Sega, sega beka ni da buli kece ga mai vei koya na Kalou Dauveibuli? Ke dina, o vakabauta oya mo qaravi koya. Kedaru na kawa ni tamata buli mai na soso. Na ka e volai. Na Kalou ko Jiova ga, o koya a mataitaki iko vata kei au. Iko bau digitaka me nomu iVakabula, nomu Turaga, ka nomu Kalou tiko ga nikua, na Kalou ko Jiova, nomu Turaga ko Jisu Karisito, me lako yani na nomudrau veiwekani me tawamudu sara? Okei, meda sa toso ki na Veiyalayalati Vou. Na Kalou ni Veiyalayalati Makawa e sega ni duidui mai na Kalou ni Veiyalayalati Vou. Na Kalou na Tama sa dau vakatakilai mai ni o koya na originator, se na vu ni ka kece ga. Na Kalou na Tama sa Tamai Jisu Karisito tale ga, sa matata tiko oya. Na Kalou na Tamai Jisu sa Tamadra na tamata vakabulai, se tamata vakabauta kece. Oqori na cecere kei na talei ni veiwekani kei Jisu Karisito. Sa dina sara na ka e kaya o Jisu ena Joni 14 na tikina e 6, ena sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata, ena vukuqu ga. E kaya oya o Jisu. Lesoni na wekaqu vinakati meda raica eke, baleta ni da sa luvena, sa rawa ni ko vakabauta ni lomani iko dina na Kalou. Dina beka ni so vei keda e sega beka ni a dau lomani mai vale, so beka vei keda e sega ni kunea ni o tamana o koya ka susugi koya mai, e sega ni dau loloma. Ia veitalia oya. Lako vua na Kalou, o koya duadua e rawa ni lomani iko. Na Kalou sa Tamada e dau loloma dina. Rai ki Kalivari ko na raica kina na Kalou rube tu ni lomani iko dina. Veiyalayalati Vou da raica kina ni Tamadra na ka buli kece ga na Kalou na Tama. Na duidui ni Kalou na Tama mai vei Jisu Karisito, na Kalou na Luvena, e vakamacalataka o Paula ena imatai ni Korinica wase 8 tikina e 6. Ia vei keda sa dua bau ga na Kalou na Tama, ya vei keda na lotu vaKarisito. Sa vu, originator ni ka kece ga, sa vu vei koya na ka kece ga. Eda sa nona ga, koi keda. A sa dua bau ga na Turaga o Jisu Karisito sa caka kina na ka kece ga, ia koi keda ena vukuna. Cava e kaya tiko o Paula vei keda eke, vakataudeitaki keda? Keda eda e dua bau ga na Kalou, o koya na Tamada. Na wekaqu, na Kalou na Tama o koya e lomani ira na luvena. Koya e vu ni ka kece ga, e nona tale ga na ka kece ga. Ena vuku i Jisu Karisito eda sa rawa ni nona kina na Kalou na Tama. Joni wase e 1:17 e kaya vaqo: Ia ko Mosese sa solia kina na vunau, ko Jisu Karisito sa yaco kina na loloma kei na dina. Here is law and grace. Rau combine vata tiko na loloma vata kei na lawa. Mosese, na lawa kei na vakatulewa dodonu, law and justice. Jesus came to fulfill the law. The nature and will of God is revealed in a person, Jesus Christ. Na bula nei Jisu e laurai kina na inakinaki ni Kalou, na bula ni Kalou, koya na Kalou na Tama. Okay? Sa yavu dina ga ni lotu vakayalo ka vakaidina o Jisu Karisito. Ni sa donu na yavu ni nomu veiwekani kei na Kalou, ena tarava mai na itovo loloma kei na dina, sa na noda itovo tale ga ni sa vukei keda kina ko Jisu na noda Turaga. Jisu o koya, o na Kalou na Tama, e kainaka na Veiyalayalati Vou ni o koya tale ga e Tamada tiko, koi keda eda sa vakabauta. Sa gauna ni veitamani se veiluveni vakayalo oqo. Na Veiyalayalati Vou, na veiwekani oqo sa sega ni nodra na Isireli vakamatanitu se vakamatatamata. Sa sega, sa oti. Na Veiyalayalati Vou sa nodra na tamata vakabauta yadua kei na Tamadra na Kalou, na Veiyalayalati. Ke dua na Isireli e vakabauti Jisu, sa na wili tale ga ki na matavuvale ni Kalou vakayalo. Qo na taro, na wekaqu. Vakacava o iko, sa wili tiko ena veitamani kei na veiluveni vakalou vakayalo oqo? Ke sega, yalovinaka, kua ni biliga tani tale na bula levu oqo. Ia sa i koya oqo na bula tawamudu, e kaya ko Jisu, me ra kilai kemuni na Kalou dina duadua ga, kei Jisu Karisito o koya ko ni sa tala mai. Joni 17, tikina e 3. O na wekaqu lomani, oqo na bula levu, me da kilai koya na Kalou na Tama kei na Kalou na Luvena tale ga. Ni sa Tamadra na vakabauta, na tamata vakabauta na Kalou na Tama, ko Jisu na Kalou na Luvena sa solia na sala me rawa kina ni da curu me oka ena vuvale ni Kalou. Rogoca na Maciu wase 5 na tikina e 45: Mo dou luvena, na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Io, cava me da qai cakava tiko? Na tikina e 44: Ia koi au kau sa kaya vei kemudou, dou lomani ira na nomudou meca, vosa vinaka vei ira sa rukaki kemudou, caka vinaka vei ira sa cati kemudou, ka masulaki ira sa vakalialiai kemudou ka vakacacani kemudou. Tukutuku vinaka. Qo na itukutuku vinaka. Na veivalavala kece oya, ka ivalavala vakalou, e vua ga ni noda sa veiwekani tiko vata kei na Kalou na Tama. Veiwekani kei na Kalou, e sega ni da veiwekani ga nikua vakabauti Jisu, bula vakaveitalia ni mataka. Sega. Faith that saves is the faith that works by love. Faith that saves is the faith that obeys. Na loloma i Karisito ga, o koya e vakaukauwataki keda. Ena Karua ni Korinica wase 5 na tikina e 14: Ni sa rawai keitou sara na loloma i Karisito. Na loloma i Karisito, ni sa tiko e loma, ni sa bula tiko o Karisito ena lomada, ena vuataka mai na ivakarau ni bula. Kaya tiko Jisu ni da na cakava na Luvena ena ivola oya. Maciu wase 6, tikina e 6 ki na 15. Au na wilika ga na tikina e 6 kei na 15. Ia ko iko, ni ko sa masu, curu ki na nomu loqi. Ia ni ko sa sogota na kena katuba, masu vua na Tamamu sa tabogo. Ia na Tamamu sa raica na ka e vuni, ena sauma votu vei iko. Tikina e 15: Ia kevaka dou sa cudruvi ira na tamata sa caka cala, ena cudruvi kemudou tale ga ena vuku ni nomudou caka cala na Tamamudou. Cava da sa rawa ni raica ena tikina oqo, ena ka e kaya tiko o Jisu? Na masu na ivakaraitaki ni veiwekani vakayalo ka vakaidina kei na Kalou yalo. Na masu vakarairai na ivakaraitaki ni lotu vakayalowai ka vakarairai tale ga. Kena ikarua, sa da madua ga na cudruva e dua e caka cala vei keda, se vakaevei? Baleta na Kalou na Tamada sa sega ni cudruvi keda ena vuku i Karisito. Au sa bese ni bau cudruva tale e dua, e noqu meca. O iko, ka samataka mada, dua tu nomu meca. O luve ni Kalou beka. Ko Jisu na Luve ni Kalou sa mai vakatakilai Tamana vinaka sara ena nona mai lia tamata voli. Na wekaqu lomani, rogoca ena Joni, ena ivola i Joni e kaya vaqo: Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. A sa yaco me tamata ko koya na Vosa ka tiko vata kei keda. Sega e dua na tamata sa raica na Kalou ena dua na gauna. Tikina 18. A Luvena ga e dua bau ga sa vakatubura ko koya, ko koya sa tiko ena lomasarei Tamana, sa tukuni koya. Na wekaqu, sa rauti keda vinaka na ka e cauraka o Jisu baleti Tamana. Na nodrau itavi ga, na nodaru itavi ga na vakabauta ka vakadinata sara na ka kece ena nona itukutuku ko Jisu. Se vakaevei? Na Kalou dau lomasoli, na Kalou na Tama e tukuni koya mai o Jisu. Ke sa tukuna na dina baleti Tamana, dau lomasoli, dau yalovinaka, dau yalayala, sega ni dau lasu tale, sa sega mada ni bureitaka rawa na Luvena lomani ko koya vei keda. Ena dredre vakacava tale vua me solia vei keda na ka kece ga vata kaya? Au sa torovi koya mada ga ena vuku i Jisu nikua. Baleta sega tale ni dua e tiko, Kalou se tamata se agilosi se tevoro, me vakataki koya na Kalou na Tama, me vaka nona ivakamacala ko Jisu Karisito. Meda vakayagataka na opportunity qo, vakayagataka na kalougata ni veiwekani qo vata kei na Tamada. Au sureti iko mo toro yani vua na noda Kalou ka tovolea mada na nona dau lomasoli. Daru masu. Tamai keimami, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Yalovinaka, vukea na yalo yadua e dabe tiko vakarorogo nikua, me rawa ni uqeti na lomana me taleitaki kemuni. Ko i kemuni na Kalou dina duadua ga. Jisu Karisito, ko ni a tala mai me vakatakilai kemuni vakavinaka sara ena ka e tukuna kei na ivakarau ni nona bula. Keimami sa kerea me vakalevutaki na neimami vakabauti kemuni, me rawa kina na bula vei keimami yadua, ena vuku i Jisu na neimami isoro ka ivakabula.